السلام علیکم جی۔ اج دی ساڈی ویڈیو محترمہ مریم نواز صاحبہ واسطے، پنجاب پولیس واسطے اور سارے اداریاں واسطے، سہیل ظفر چٹھہ صاحب واسطے۔ اسیں نا اک ویڈیو بنائی سی، شہزاد ویلا منڈا، اوہدے والد صاحب نوں اغوا کر لیا سی۔ وچارا بڑا پریشان سیگا اور ماں جی نوں بڑی دکھ ہویا، تکلیف ہوئی۔ ماں جی نے اپیل کیتی سی محترمہ مریم نواز صاحبہ نوں، ہاں جی، سہیل ظفر چٹھہ صاحب نوں، آئی جی پنجاب صاحب نوں، پنجاب پولیس نوں اور سارے اداریاں نوں کہ شہزاد ویلا منڈا، اوہدے والد صاحب نوں بازیاب کرواؤ تے اوہدی مدد کرو۔ تے اسیں اکاؤنٹ مینشن کیتے سی محترمہ مریم نواز صاحبہ دا، آئی جی پنجاب صاحب دا، پنجاب پولیس نوں ٹیگ کیتا سی، سہیل ظفر چٹھہ صاحب نوں وی اسیں ٹیگ کیتا سی۔ سارے ادارے جنے وی، یعنی کہ ساڈی اپروچ سیگی، اسیں اوہناں تک ایہہ ویڈیو پہنچاؤن دی کوشش کیتی۔ ہاں جی۔ تے خوشی دی گل ایہہ آ کہ بہت سارے اداریاں نے رسپانس وی دتا، رابطہ وی کیتا اور سانوں میسج کیتے کہ بئی تسیں پریشان نئیں ہونا، ان شاء اللہ ایہدے تے اسیں کم کر رہے ہاں اور بہت جلد تہانوں خوشخبری ملے گی۔ ہاں جی، ہاں جی۔ اور اس چیز نوں اپریشی ایٹ وی کیتا سی کہ ماں جی، تسیں بہت اچھا کم کیتا، ساڈے نوٹس چ تسیں گل دلائی، لیکن آلریڈی اسیں اس تے کم کر رہے سیگے۔ ہاں جی۔ لہٰذا اسیں اپڈیٹ اودوں ای دینی سی جدوں اسیں کم کر لینا سی۔ ہاں جی۔ تے شہزاد ویلا منڈا، اوہدے آلریڈی اپنے وی بڑے فالوورز آ اور بہت سارے شہزاد ویلا منڈا دے چاہن والے وی آ، جنہاں نے، بہت سارے لوکاں نے اوہدا ساتھ دتا۔ ہاں جی۔ اسیں وی چھوٹا جیہا اک حصہ پایا سی کہ میرا بھرا آ، ماں جی دا پتر آ، ہاں جی، تے چلو اسیں وی کوشش کریے کہ ساڈی آواز ہو سکدا اداریاں تک پہنچے۔ اداریاں تک آواز وی پہنچی اور، ہاں جی، رسپانس وی ملیا۔ ہاں جی، ہاں جی۔ تے اللہ پاک دا شکر اے جی، پنجاب پولیس نے شہزاد ویلا منڈا دے والد صاحب نوں بازیاب وی کروا لیا۔ ہاں جی۔ اور جیہڑے اغوا کرنے آلے سی، اوہناں دا وی سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دتا گیا۔ تے ماں جی ہن نا سپیشل کہہ رہے سی کہ شکریہ دی اک ویڈیو بناؤ اور نام لے لے کے، کیونکہ ماں جی نوں یاد بھل جاندا۔ تے میں جنے وی ادارے والیاں نوں ٹیگ کیتا سی، جنے وی ساڈے معزز لوک ہیگے، اوہناں نوں ٹیگ کیتا سی، اوہناں نے رسپانس دتا۔ اوہناں دی بڑی مہربانی اور بڑا اچھا رسپانس اور کوئیک رسپانس، جلدی میرے میسجز میرے ان باکس دے وچ آئے۔ اوہناں نے کہیا جی، اسیں، کیونکہ چیزاں ہوندیاں، اسیں تہانوں دس نئیں سکدے، لیکن ایہدے تے بہت جلد تہانوں خوشخبری دواں گے۔ اور بہت جلد، اک دن دے وچ ای نا، ہاں جی، خوشخبری مل گئی آ اور ویلا منڈا دے والد صاحب، شہزاد بھائی دے والد صاحب، ہاں جی، اوہ جی بازیاب ہو گئے۔ پنجاب پولیس نے اوہناں نوں اوہناں دے گھر پہنچا دتا۔ ہاں جی، ہاں جی۔ تے ماں جی، جی، شکریہ ادا کرنا چاہندے آ جی، جنے وی ادارے، اوہناں دا جی۔ لے بئی میرے بچیو۔ امی جی، اوہ سامنے جی، ایہہ ادھر۔ اچھا۔ ہاں جی، ہاں جی، ادھر۔ لے بئی میرے بچیو، سب توں پہلاں تاں تہاڈا شکریہ، بہت بہت۔ میں شکریہ ادا اینا نئیں کر سکدی کہ جنی کو تسیں نا میری رپورٹ اگانہہ مریم نواز تیکر پہنچا تی۔ تے اگے مریم نواز دا وی بہت بہت شکریہ، میری دھی دا، کہ جیہنے منظور کر لئی۔ پنجاب پولیس دا بہت بہت شکریہ، اوہ تے ساریاں دا بہت بہت شکریہ جنہاں نے اوہ ماں دی، سیانی دی رپورٹ سن لئی تے اوہدا ویلا منڈا جیہڑا آ، شہزاد، اوہدا باپ واپس آ گیا۔ سانوں پتا لگ گیا کہ واپس آ گیا۔ جنہاں دی خاطر، اوہناں دی خاطر ویڈیو بنائی آ، اوہناں دا وی بہت بہت شکریہ۔ ایسے ایسے حساس اداریاں دے وی ساڈے بھین بھراواں نے ساڈے نال رابطے کیتے، اوہناں نے کہیا ماں جی نوں، کوئی فکر نئیں کرنی ہیگی، ہاں جی، اسیں ان شاء اللہ تعالیٰ ایہدے تے کم کر رہے ہاں۔ ہاں جی۔ اوہناں دا وی بہت شکریہ۔ اور سپیشلی، ہاں جی، جیہڑے بھراواں نے شیئر کیتی ویڈیو، جنہاں نے، ہاں جی، لائک کیتی اور جنہاں نے ایہناں اداریاں تک ویڈیو پہنچائی، ہاں جی، اوہناں دا شکریہ۔ اور جنے وی اپنے ویلے منڈے دے حق دے وچ جیہڑے ویڈیو بناندے رہے، بھائی جان، ہاں جی، اسیں تہہ دل توں تہاڈے مشکور آں۔ ساڈی آواز نئیں پہنچی، تہاڈی پہلے پہنچی اے۔ ساڈے نالوں بہتی محنت۔ ساڈے نالوں بہتی محنت، باقی، کیتی۔ اسیں تاں ماڑے جیہے بندے سی، ساڈی رپورٹ تسیں منظور کر لئی۔ بالکل جی، تے، ہاں جی، ساریاں دا شکریہ۔ اللہ پاک جی سب نوں ہسدا وسدا رکھے۔ اور شہزاد بھائی، تہانوں بہت بہت مبارک ہووے، اللہ پاک تہانوں خوشیاں دیوے جی۔ جیہڑے ہیٹرز ہوندے، جیہڑے گلاں کردے اپنے ویوز دی خاطر، اوہناں نوں کردے رہن دیو۔ تسیں وڈے دل آلے بندے او اور تسیں وڈی سوچ دے مالک او۔ اللہ پاک تہانوں خوش رکھے اور آباد رکھے جی۔ باقی مریم نواز صاحبہ اور پنجاب پولیس اور جنے وی ساڈے ادارے جنہاں نے تعاون کیتا، اوہناں ساریاں دا بہت بہت شکریہ جی۔ دعاواں چ یاد رکھیو۔ اللہ حافظ۔